È nɔ mɔ dan ɖ'ayǐ bó nɔ́ zin kpo dó ama vlamɛ ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kúdó li wɛ hwenu, mǐ ko ɖo nǔxwasun mɛ mɛ, bɔ azǎn tɔn 5gɔ́ gbe ɖíe, taátagbe wɛ mǐ ɖe. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kwábɔ, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Xójáwéma lɛ́ɛ yě zɛ hwɛ é xɔ́ mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ, xó e yě hɛn nú kpɛkpɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná se yě dó fɔngbe mɛ. Matin Libre é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé é ná nyí vlawun mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ, ɖó lě e è ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n gbɔn ɖo fínɛ́ é ɔ́, togán yɔ̌yɔ́ e nyí ɖɔ è sɔ́ bɔ é ná nyí togán zinkpo dó así bó jɛ azɔ̌ wú lě ɔ́, lě e nǔ ɖe gbɔn ɖo fínɛ́ din é ɔ́, ɖo mɛ tɔn mɛ tɔn ko ɖo wezun jí. Mi ná tunwun ɖɔ lě bɛ́ sín énɛ́ wú din, bɔ toví ɖé tíin bó wlán wěma sɛ́ dó sɛ́n dodógbasá ɖɔ mɛ jlé, é nyí ɖɔ lě è sixú nyi kɔ, bó yi kpɔ́n akpá énɛ́ xwé ɔ́, é ká ná nyɔ́ mɛ. Théodore Holo, é wɛ ka ná sixú wá ná mɔjɛmɛ énɛ́ ɔ́ vlafo a jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwi e wɛ Matin Libre sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí gblangún wiwi tɔn dó wěwé jí ɖo fí, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Nǔgbó ɔ́, toví ɖé yi jɛ hwɛ ɖo fínɛ́ bó ɖɔ sɛ́n dodó e mi, Sénat e xó ɖɔ ɖe bɔ é ná zán gete ɔ́, togán ɔ́ ná yí azɔ̌ ɖó así cóbɔ Sénat ná wá wɛ a, abǐ Sénat ɔ́ ná jɛ nukɔn nú azɔ̌ yí dó así ɔ́? Nǔ ɔ́ kanbyɔ́ wɛ Matin Libre e zɛ xwi tɔn ɖo fí. Mi ná tunwun etɔ́ ɖɔ mɛ jlé, mɛwigbejí ɔ́ kpó Benɛ́to mǐtɔn e kpó din ɔ́, nɛ̌ è ka ná wá gbɔn, bɔ tɔ mǐtɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, tɔ dɔkun tɛnmɛ tɛnmɛ e mǐ ɖó lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ sixú nya xɛ d'é jí, bɔ nǔ e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ ná sixú ɖó nukɔn yiyi. Nǔ e è ka sixú ɖe sín mɛ bó nya xɛ d'é jí, bó sɔ́ ɖó kɛ́n ɖokpó lɛ́ɛ, è nǎ sixú wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ dó ganjí. Matin Libre e ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, è ma xó dó ɖě wú ǎ, é nɔ ɖɔ kéwún ǎ. Nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ é, é wɛ zɔ́n bɔ kalozín, sansi kpódó ajɔxanú tɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó din ɔ́, akwɛ́ jɛ jí gbágbágbágbá. Benɛ́to mǐtɔn lɔ ɔ́, é tíntín lo bló nǔ bǐ káká cóbɔ é gló jɛjɛn jɛ jí géé mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Sansi wɛ a kpó lɛ̌dó tɔn lɛ́ɛ kpó bǐ xwíí, kalozín kpó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó din ɔ́, lě e nǔ ɖe gbɔn ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɖo aga dɔ̌n ɖo nukɔn dɔ̌n é ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é vɛ́ axi ɖésú ɖésú titewungbe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Un yi sɛn gan kpɔ́n ǎ sín wěma énɛ́ ɔ́, ée è nɔ yí ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí é ɔ́, xó e nɔ kpé nukún dó nǔ nɛ́ ɔ́ wú é ɔ́, é sɔ́ dó tojí ɖɔ mɛ jlé, nǔ e wú wɛ zɔ́n bɔ mɛ e zɔ́n bɔ yí tɔn ɔ́, adɔn bɛ tɛ jɛ ayǐ ná, bɔ égbé sɔ, égbé sɔ, è ɖo yiyi wɛ bó ɖo wǐwá wɛ bó ma ka ɖo mimɔ yí wɛ ǎ é. Nǔ e wú wɛ zɔ́n é ɔ́, xó e ɖo han nɛ́ mɛ é, é ko wá yi kɔn tó tɔn dó wěxwɛ́ tɔn e bó sɔ́ dó tojí. Matin Libre, éhɔnmɛ tɔn é tɔn é se ɖo nu tɔn bó wlán dó wěxwɛ́ tɔn jí. Kézezán e è sɔ́ ɖó te, bó ná sixú ɖu jloko jí jɛ xójázɔ́wiwa tɔn é, é zɔ́n, bɔ mɛ e nyí nukɔntɔ́ CNPA Benɛ́to ɔ́ tɔn é, xó e ɖo así tɔn é ɔ́, é ko wá ɖɔ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Kézezán ɖokpó énɛ́ ɔ́ sín yɛkan mɛ ɔ́, nǔnywɛ́ dó nǔ yi dó nǔnywɛ́ jí wɛ a, lɔ̌n yi jǐ fɔ́n kan, gbenɔkpɔ́ bó wa azɔ̌ nǔkiko awǎjijɛ mɛ ɔ́, é zɔ́n, lobɔ ASJB éyɛ́ ɖésú ɔ́, yě mɛ e nyí xójágɔ́nu kpó xójázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖu xwe tɔn bó dó xwegbe tɔn nú yě. Mi ná tunwun etɔ́ ɖɔ mɛ jlé, nǔ e nyí nǔ bó nyí nǔ yɔ̌yɔ́ cɔɔn bó ɖo tíntɔ́n wɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, é kɔn wɛ ɖe bɔ mɛ tɔn mɛ tɔn ko ɖo wezun jí. Lě e we ca ɖe ɖi ɔ́, mɔ̌ jɛ́n hǔnkpá ko wɛ ɖi ɔ́ dɔn xóxó nɛ́. É wɛ zɔ́n, bɔ nǔ e nyí nǔ bó húzúhúzú wɛ tɛnmɛ tɛnmɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná tunwun Parana City Vogue é lɔmɔ̌, é ɖɔ émí kún ɖo gǔdo ná nɔ ɖ'é mɛ wɛ ó. Les 4 Vérités é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ togán yaɖéyaɖé Romuald Wadagni, ée to sɔ́ din é, Théodore Holo, éyɛ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé xó e ɖo tíntín tɔn wɛ, bɔ ɖě tɔ́n ɖo dě ɔ́, ɖě nɔ tɔ́n ɖo dě ɔ́, Sénat e xó ɖɔ è ɖe din ɔ́, ényí ɖɔ mǐ byɔ́ ayidósun ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, é sixú zán gete ɔ́, é ná nyɔ́ ɖésú titewungbe. Xó ɖěvo ka ko ɖo sɛ́n dodógbasá sɛ́n nǔnywɛ́ tɛ́nwe lɛ́ɛ lɔ mɛ lɔ, bɔ é dɛ ɔ́, yě ná yi ko tɔn égbé, yě ɖɔ gbɔn ɖě ɔ́, mi ná lɛ́ se lo, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó, bó ná sɔ́ Alternative Info. Éyɛ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, Édouard Loko, xójlajlá sín yɛkan mɛ ɔ́, éyɛ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé è ɖǒ ná lin tamɛ kpɔ́n ɖésú titewungbe. Xó kínkɛ́n dó toxó wú ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, ayi wɛ ná ɖo te ɖésú bɔ è nǎ sixú ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Patrice Talon, éyɛ́ din ɔ́, è ɖo sísɔ́ ɛ dó ajo wɛ ɖésú titewungbe ɖo hwenu mǐ ɖe din é. Azɔ̌ mǐ ɖo axɔ wa káká jɛ fínɛ́ din é, è ɖo ɖiɖɔ wɛ. L'Emblème du Jour, éhɔnmɛ tɔn é tɔn é ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, ɖɔ mɛɖé tíin bó yi jɛ hwɛ ɖo sɛ́n dodógbasá ɔ́ fínɛ́, bɔ lě e è nǎ bló gbɔn, bɔ togán ɔ́, azɔ̌ yí dó así tɔn kpódó nǔ e lɛ́ ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kpó, è ɖǒ ná nyí tuntuntɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, é zɔ́n, Bɔ xó énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é ɖo agba ɔ́ sá bɔ sɛ́ndodógbasá è ná kɛ nu d'é wú éhɔ́nmɛ. L'Informateur éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, ɖɔ lě e è nǎ sixú bló gbɔn, bɔ togán ɔ́ sín azɔ̌wiwa ɔ́ ɖo káká aga dɔ̌n nǔ bǐ ná nyi dó ganjí ɔ́, xó ɖé ɖo Patrice Talon sín nu mɛ din ɔ́, é ko ɖo ɖiɖɔ nú Wadagni wɛ xóxó lóo. Nyi wɛ ɖɔ ǎ, L'Informateur é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. Kɛkɛ́ afɔatɔnnɔ ɖé tíin, bɔ yě lɛ́ jɔ ná ɖo, é ka lɛ́ jɔ ná ɖo kpá wú dɔ̌n é ɔ́, mɛ gěgé tíin din, bɔ alɔ ko jɛ yě wú, bɔ xójláma ɔ́, é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, o mɛ ce lɛ́ɛ mi. Fraternité éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ. Nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn, Niger to ɔ́ kpó Burkina kpó sín tɛ́ntin ɖo dogbó sín ali nu é ɔ́, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn, bɔ to énɛ́ lɛ́ɛ tɛ́ntin din ɔ́ gbekplí gbekplí ka ná tíin ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, jiɖiɖe kpódó wlɛnwín e Wadagni Romuald é hɛn ná zán ɖo AES ɔ́ sín yɛkan mɛ kpó ɔ́, énɛ́ ɔ́ ɖésú nyí azɔ̌, bó ɖo te kpɔ́n mɛ ɖaxó ɔ́ ɖo dɔ̌n dán sɛ́ dó, mɛ ce lɛ́ɛ mi. HAAC ɔ́ din ɔ́, titomɛ yaɖéyaɖé e sixú sɔ́ ɖó te ɖo xó kínkɛ́n ɖó toxó wú sín ali ɖo to mǐtɔn mɛ fí hwenu mǐ ɖe din é ɔ́, o mɛ ɖaxó e nyí HAAC sín nukɔntɔ́ é ko wá ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Nǔɖé má jɛ ɖo Agbǒmɛ Káláví kan mɛ ǎ, ɖo Kokotomɛ sín xá mɛ dɔ̌n, bɔ jǐ ɖaxó e ja fí ayisɔnmɔ zǎn mɛ, bó nyi jɔhɔn ɖésú titewungbe é ɔ́, é wɛ́n zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n kan ɖaxó e nɔ sixú ná zogbɛ́n kléŋkléŋ gbɔn xá mɛ é, nɛ́ ɔ́ tún va wɛn é ɔ́, gbɛn nǔ gěgé jɛ mɛ, káká bɔ gbɛtɔ́ nyí matíntɔ́ ɖ'é mɛ. Nathanaël Koty e nyí tokpɔnlagán Agbǒmɛ Káláví tɔn é, xó e ɖo así tɔn é ɔ́, é ko wá ɖɔ toví lɛ́ɛ bǐ xwíí ní nɔ wunzɛn, fí e zo hlɔ́nhlɔ́n sín nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ gbɔn é ɔ́, è nɔ zɔ dó. Xó e ɖo así tɔn é ko to, bɔ lě e è nǎ sixú wa nǔ gbɔn dín káká bɔ ayǐ ɔ́ jí ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nǎ vɔ́ to bǐ xwíí dín, bɔ é ná jɛ hǔn gbe jɛ gan gbe ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́ é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, Fraternité sín ɖo tɔn wlán dó wěxwɛ́ tɔn mɛ. La Nouvelle Génération éhɔ́nmɛ tɔn étɔn wɛ mǐ ná sɔ́. Nǔ e nyí linkpɔ́n ɖésú titewungbe nú Romuald Wadagni ɖo fínɛ́ din bɔ xójláma tunwun to wɛ hǔn bó sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí é wɛ nyí acɛkpikpa nukɔntɔn e mɛ ɖaxó ɔ́ ná to ɖo fínɛ́ din é. Mɛ̌ mɛ̌ un ka ná dɔn dó wǔ bɔ nǔ é ná kpa mì dó ɖo to mɛ fí din ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́ ɖo tamɛ lin wɛ to wɛ hǔn, yɛ é sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí ɔ́, é wɛ mǐ mɔ énɛ́ ɔ́ ɖe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Patrice Talon, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé o hun nɔ dɔ nɛ é ɖɔ mɔ̌, o nǔɖé nyí bó nyí wuntun ɖó mɛ ɖé, bɔ yě ɖó mɛ ɖaxó ɔ́ ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ e é wa ɖo vodún sín ali nu ɖo xwe 10 mɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é zɔ́n è sɔ́ wuntun énɛ́ ɔ́ lobo ɖó è mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ, xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé o vodún ɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́ nǔ wɛ nyí, bɔ è ɖǒ ná sɔ́ dó ajo lóo, bɔ xójláma é ɖɔ. La Boussole ɖokpó ɔ́ lɛ́ mɔ xó énɛ́ ɔ́, bó mɔ ɖɔ jlé nǔgbó wɛ ɖo vodún sín ali nu ɔ́, ɖo Patrice Talon è ɖǒ wuntun i ɖésú ɖó vodún ɔ́, è ɖo avɔ cyɔ́n dó wɛ é ɖe ɖo akpá ɖé xwé vlafo ɔ́, é kɔn sɛ sín jí, bɔ zogbɛ́n tá ɖ'é jí bɔ gbɛ ɔ́ tunwun bǐ hézéhézé, bɔ é zɔ́n, bɔ è ɖǒ wuntun i énɛ́ ɔ́ lóó. Kalozín vɛ́ axi, sánsi vɛ́ axi, nǔ bǐ vɛ́ axi ɔ́, lě e axi ɔ́ ɖe gbɔn ɖo gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ é ɔ́, lě e é ɖe gbɔn ɖo dɔ̌n é ɔ́, lě e é kpo ɔ́ klo gbɔn é, é wɛ zɔ́n, bɔ é wá ɖo awɔnnu gba Benɛ́ to mǐtɔn ɖo te wɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Benɛ́ to mǐtɔn ɖésú ɔ́, é hán ɖo énɛ́ ɔ́ mɛ gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ. Mǐ ná sɔ́ Le Matinal éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é. Patrice Talon, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé xwe 10 gúdo ɔ́, éyɛ́ din ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé dlɔ̌ e Benɛ́ ví lɛ́ɛ yě ɖo kúkú wɛ ɖ'ayǐ ɔ́, dlɔ̌ húzú aɖi ɖo ali gěgé nu mɛ. Dlɔ̌ nyí aɖi ɖo ali gěgé nu ɖésú titewungbe bɔ xójláma ɔ́, é nyí ɖiɖɔtɔ́. Lanmɛnánɔɖagbe sín ali nu ɔ́, kúnnuɖewéma tɛnmɛ tɛnmɛ mɛɖé mɛɖé ɖó ɖo to gúdo bó ɖɔ tó wɛ hǔn lɛ́ɛ é ɔ́, é nyí ka ná ɖɔ mɛ jlé, è ní ba do ná kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé, kúnnuɖewéma énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ é ka ɖe gbɔn tawun ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí a jí? Le Matinal é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. O Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná lɛ́ wá, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ kalozín kpó nǔ bǐ kpó vɛ́ axi, sánsi tɔn ɖo sǔn kwínkwín má tíin é ɖo ta bɔ sukpɔ xíxá, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖó nǔ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ é wɛ zɔ́n, bɔ Benɛ́ to mǐtɔn gbɛ́ o, é lɔ́n o, lě nǎ ɖe gbɔn hwɛ̌ tó wɛ hǔn énɛ́ mɛ, Matin Libre é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. Un sɛn gan kpɔ́n awěma, ée mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo byɔ̌byɔ́ wɛ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, mimɔ yí tɔn é ɖo wǔvɛ́ wɛ, bɔ nǔ e wɛ zɔ́n nǔ mɔ̌kɔ́tɔn ɖo wǔvɛ́ wɛ é ɔ́, xó e nɔ kpé nukún dó nǔ mɔ̌kɔ́tɔn wú é ɔ́, é ko wá nyí ɖiɖɔtɔ́, Matin Libre é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé sɛ́ndodógbasá din ɔ́ éhɔ́nmɛ ɔ́, è nǎ ná mɔjɛmɛ ɖé ɖó toví ɖé wlán wěma sɛ́ dó dɔ̌n, mɔjɛmɛ ba è ka ɖe dó lě e ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu din ɔ́, Théodore Holo é wɛ ná tá zogbɛ́n ɖ'é jí vlafo a jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwe é wɛ Matin Libre é zɛ ɖo fí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé tɔ dɔkun mǐtɔn, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bó nya xɛ ɖ'é jí, bɔ nǔ bǐ xwíí ná nyi dó ganjí bɔ nukɔnyiyi ná tíin ɔ́, nǔ e è sixú ɖe sín mɛ é, lě e è sixú cɔ́ é, lě e è sixú bló ɖó lɛ́ɛ bǐ xwíí din ɔ́, ɖo Benɛ́ to mǐtɔn kpó mɛwi kpán tɛ́ntin ɔ́, titomɛ ɔ́, lě e è sixú bló gbɔn é, è ko sɔ́ gbehwan tɔn, bó ɖo nyinyi sɛ́ dó mɛ ɖokpó ɖokpó e ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu. Gbehwan e mɛ ɖěvo nyi é ɔ́, é wɛ nyí CNPA Benɛ́ sín onukɔntɔ́ ɔ́, ɖo xójláma sín xójlázɔ́watɔ́ sín akézézán e è sɔ́ ɖó te ɔ́ sín yɛkan mɛ ɔ́, xó e ɖo mɛ ɖaxó ɔ́ sí é, é zɔ́n jí, lobo nyí ɖiɖɔtɔ́ loo, bɔ é ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ mǐ kó ɖe mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nǔ e xójláma lɛ́ɛ yě hɛn nú éhɔ́nmɛ e nyí nǔxwasun ɔ́ sín azǎn 5gɔ́ ɔ́ gbe taátagbe mǐ ɖe, mɛ ce lɛ́ɛ mi ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ mǐ kó ɖe nɛ́. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé xójláma xó jɛ́n wɛ hǔn, mǐ ná lɛ́ kɔ wá sɔ kpódó ɖěvo kpó. É yi zaan.